Manang ni pyi chyeju pyi n lu shakawn si yang, shanhte wa sat nna lat, wa mun pyi ya tsaw pyi re, malu ngut ai. Hkahkra dai nhtu la wa yu mu na wa sinda ga, brang re hte, hkahkra dai hkaw se wan la wa yu mu nga sai katsing dagawt lu bang maw wa re, wa sai pa hte mawng, sati e ni katsing sha re masha ni nga. Ya Ju ni gaw ga shaka dingsa prat kaw na, Mawshe hkang ta tara e, n mai sha ai ngu malu masha ni hpe, dai ni du hkra n sha, shanhte dai tara hpe hkan ai majaw Karai Kasang gaw, shanhte hpe dai ni du hkra sak galu ai chyeju jaw ya, dai ni du hkra shaman ai chyeju jaw ya. Nang nan ndai mungga hpe hkam la lu ai zawn, manang wa hpe hkam la lu hkra nang karum ya u. Nang mungga n chye htawn ai manghkang n nga ai. Nang ndai mungga share ai lam gaw, sasana galaw ai lam rai sai. Nang sasana galaw ai lam gaw, lani mi Karai Kasang man hta, kabu gara ai chyeju akyu ara nang hkam la lu na re. Shawng nnan Karai Kasang ta hta ni akyu hpyi ap ga. Karai Kasang e, chyeju dum ai law, dai ni na a hkrung ai mungga hpe hkaw tsun na re. Ndai mungga gaw sumsing lamu na yu hkrat wa ai, nang shadu ai mungga rai u ga. Ndai mungga hkam la ni yawng hkra hpe Karai Kasang chye na hkawn hkrang ai ahkaw ahkang jaw ya mi ga. Madat hkam la ni yawng hkra shaman chyeju byin u ga. Nang wa ra sharawng ai hku chye lang akyu shun na, anhte hpe e shaman ya mi ga law. Ndai mungga Madu rai nga ai, yubak ngarai kaw na hkye hkrang la ngut sai, Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn ai akyu hpyi ap nawng da ga ai, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ok, rai yang gaw, anhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga, chyum ga langai lahkawng hpe hti na nngai, Ga Shagawp laika daw kaba 3, daw kaji 1 hte 2 hpe hti na re. Ngai sha e, nye a tara hpe hkum malap kau et, na a myit masin gaw ngai htet da ai ga hpe matsing u ga, kaning rai nme law, dai gaw asak galu ai shaning shata hte ngwipyaw ai lam, nang hpe shalaw jahtam na ra ai ta. Ga Shagawp laika daw kaba 3 i daw kaji 1, 2 kaw wa hti ai shaloi, anhte asak galu na lam, anhte na shaning shata law htam na lam, Karai Kasang gaw, ndai kaw tsun tawn da nga ai i, tara hpe hkum malap kau e ta, Karai Kasang a tara i, Karai Kasang matsun da ai ga, chyum laika kaw rawng ai. Dai chyum laika law law Karai Kasang tawn da ai tara kaw na anhte ni, mahkra n lu hkan ning pyi gaw i, dai tara langai lahkawng hpe hkan u, dai tara langai lahkawng hkan ai a akyu wa hpa ta, Karai Kasang hkam kaja chyeju jaw ya ai, lu su ai nga mu nga mai chyeju jaw ya ai, i dai tara ga baw hta hkan nna i, gara tara hkan yang gaw hpa baw asak galu na i, kaning rai nna, ndai tara hkan yang gaw shaman chyeju hkam la na, ndai tara hkan yang gaw Karai Kasang tsaw awng sharawng ai tara re i, amyu myu tara hkrai law hkra nga ai. Dai tara hkan ai a marang e anhte asak hkrung lam hta gaw yawm ai n nga ai sha, Karai Kasang gaw i, na a myit masin gaw ta, ngai htet da ga hpe matsing u ta, dai ni anhte gaw Karai Kasang htet da ga hpe matsing yang gaw, Karai Kasang hpa baw galaw na ta nga shaloi, asak galu ai, shaning shata hte ngwipyaw ai lam, Karai Kasang gaw anhte hpe shalaw jahtam ya na re ta, dai majaw dai ni, nang shaning shata law mayu ai i, nang asak galu mayu ai i, Karai Kasang a tara ga hpe anhte malap kau na grai ahkyak ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Nkau mi gaw ndai ga shaka dingsa ni gaw, Ju ni hte seng ai laka she re, dai ni anhte Hkristan prat hta gaw anhte hte n seng sai ngu nna tsun mayu ai ni law law nga ai re. Ndai Chyum laika gaw, Israela amyu masha ni kamsham ai Karai hpe anhte kamsham ai majaw e, anhte mu dai hte seng ai re ngu hpe anhte chye na na grai ahkyak ai. Ya nkau mi, ndai Chyum laika ga shaka dingsa gaw anhte hte n seng ai gaw, ndai gaw Israela amyu masha ni labau ga da, Israela amyu masha ni sha seng ngu na anhte n mai tsun ai. Ga shaka dingsa n nga yang mu, ga shaka ningnan dik wa lam n nga ai. Ga shaka ningnan sha la nna anhte sak hkrung yang mu n mai ai. Ga shaka ningnan hte dingsa lahkawng pawng yang she, dai Chyum laika a tsun mayu ai lam gaw hkum tsup wa ai, hpring tsup wa ai ngu hpe chye na shangun mayu ai re i. Ya Israela amyu masha ni gaw i, Mawshe a pingnyet ti jan ngu ai Mawshe a tara laika manga hpe shanhte hkan ai rai nga, Npawt Nhpang, Pru Mat Wa Ai, Jaw Jau, Bu Hkawm, Tara Jahprang laika manga shanhte alut yut ai ni nga i. Ndai Karai Kasang a ga ngu ai gaw dik lun mat ai ngu n nga, ga shaka dingsa prat kaw na tara ni hpe hkan nga Ju ni dai ni mungkan hta grai galu kaba wa ai, ngu hpe mu ai. Dai ni anhte gaw ga shaka nnan hta saksa hkrung ai rai timung, dai chyeju tara hpe anhte ni gaw, Myen hku tsun ga nga yang gaw, aloi tungsa galaw ai e. Chyeju daw kala she re gaw, chyeju daw kala, hpa ti mai galaw ai, hpa ti mai galaw ai, ngu nna galaw wa shaloi, anhte gaw, gaw su ju ni grai hkam la wa hpe mu ai. Rai timung, ndai Ju a amyu masha ni gaw, Mawshe a laika ni mahkra hpe shanhte hkan nang hkan sa majaw, dai ni mungkan hta shanhte ram hpaji chye n nga ai, shanhte ram lu su ai ndai mungkan hta n nga ai, Ju ni jawn ai mawdaw mung lung wa apyan za re i, anhte ni gaw pyi n lu kahtep ai gaw, manu mana gade law ba na ni nga pyi naw gaw, Ju ni hpe n lu kap ai. Dai majaw, dai ni Amerika kaw de mi yu yu, Ju ni gaw lu su dik, mungkan kaw na yu di mu, Ju ni gaw lu su dik, mungkan ting na si pwa ye mahkra hpe magra jum da gaw Ju ni re. I hpa majaw Karai Kasang dai ram shaman ai chyeju jaw ya ta? Shanhte gaw Karai Kasang tsun ai tara ga hpe hkan ai, shanhte dai majaw shaman chyeju hkam la ai. Dai sha re i, n re ai, asak galu ai, shaning shata Karai Kasang shalaw jahtam ya ai, dai hpe dai ni anhte chye na ra ai. Nang mung shaning shata law mayu ai i, nang asak galu mayu ai i, Ju ni zawn, o, ga shaka dingsa na chyum laika gaw anhte hte n seng ai n ngu ai sha, ndai ga shaka dingsa na chyum laika ni mung, anhte hte seng ai, ngai hte seng ai, ngu hpe nang hkap la nna, nang hkan rai yang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju gaw Ju ni zawn nang hkam la lu na re. Hkristu hpe, Yesu hpe hkap la ai Ju amyu masha ni gaw, latsa lam shadang 100 kaw nna, 10 daram sha nga na re. I, ngam ai Ju amyu masha ni 90 shing nrai 95 gaw Yesu hpe n hkap la ma ai. Rai tim, Yesu hpe n hkap la Ju ni pyi gaw, ga shaka dingsa hpe sha hkan ai pyi gaw, dai ram shaman chyeju hkam la lu ai. Dai ni anhte gaw grau ai, i, shan ra hku ngu tsun dan na, ga shaka nnan hpe anhte hkan ai ni, dai nga yang gaw, anhte pyi shanhte grau nna mai hkam la ai re. Rai timung, anhte gaw chyeju daw ngu ai, i, Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni gaw loi tung za galaw ai. Dai majaw Karai Kasang gaw anhte amyu ni hpe shaman chyeju n jaw wa rai nga. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta e, Karai Kasang a ga madat na hkan nang hkan sa na asak hkrung jang, Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ai chyeju tsun n dang ai anhte hpe jaw na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Rai yang gaw, anhte chyum laika kaw yu ai shaloi, i, shinggyim masha ni hkam kaja lam lu la na matu Karai Kasang gaw, mai sha ai ashu ashan hte n mai sha ai ashu ashan hpe Karai Kasang karan tawn da ya ai re ai. I, mai sha ai ashu ashan gaw, lahkru ga nna shat lai lai ai ashu ashan ni re, ahka na ashu ashan ni re yang gaw, i, singkaw tu nna asep kap ai ni gaw, mai sha ashu ashan ni re, i, n mai sha ai ashu ashan ni hpe anhte n sha nna asak hkrung yang, Karai Kasang gaw shaman chyeju mu jaw na, hkam kaja chyeju mu jaw na rai nga. Ya Ju ni gaw ga shaka dingsa prat kaw nna, Mawshe hkang da tara e, n mai sha ai ngu malu masha ni hpe, dai ni du hkra n sha, shanhte dai tara hpe hkan ai majaw Karai Kasang gaw shanhte hpe dai ni du hkra asak galu ai chyeju jaw ya, dai ni du hkra shaman ai chyeju jaw ya. Ya nkau mi nga sai nga jang, ga shaka dingsa chyum laika ngu gaw anhte hpa nan n seng ai, o, Yuda ni hte she seng ai, dai majaw ga shaka ningnan du wa shaloi anhte machyu hkum tsup mat sai, lung wa free. I, hpa mung mai sha sai, hpa mung mai sha sai, chyeju shakawn na mai sha sai nga i. Dai chyeju shakawn ai ngu gaw, tinang lu sha hpe chyeju shakawn ai she re. Lama na ga shadawn tsun ga nga yang, twi tu tu ana lu ai wa gaw, wa shan n mai sha ai. Rai tim shi gaw, Karai Kasang e, ngai wa shan sha lu ai majaw, chyeju dum nngai, Yesu mying sang shakawn na sha ngai, amen. Dai twi tu ana mai mat ai, n mai ai. Nang dai wa shan hte n teh ai re ai majaw gaw, nang twi tu tu ana lu ai chye nga na nang sha, nang gaw si na lam sha rai nga. I, dai majaw hkam kaja lam hte n htuk manu ai malu masha Karai Kasang gaw, Myen hku tsun ga yang, ta myit tawn da ai. Karai Kasang gaw n sha shangun ai, ninghkap tawn da ai. I, n sha shangun ai, pat hkum tawn da ai malu masha ni hpe dai ni, anhte n sha na matu grai ahkyak ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya nkau mi ngai hpe san chye ai. Sara, nang hpa majaw asai n sha ai rai, nga na ngai hpe san chye ai. N sha mayu ai majaw re ai ni, she sha mayu law. Asai ram mu ai ngu asai sha nga ai. O, mahkri ni e shapyaw sha, manu mana nyam ai rai nga. Rai timung, ngai chyum laika lu hti wa, chyum laika chye hti wa shani kaw nna, asai gaw, Karai Kasang gaw n sha shangun ai re ai majaw ngai n sha ai. Asak gaw asai kaw rawng ai. Asak gaw Karai Kasang hte seng ai majaw, n mai sha lam, Karai Kasang gaw lung wa, lung wa, Myen hku tsun ga i, lung wa pat hkum tawn da, n mai sha ai. Ya ngai nanhte hpe tsun dan yang, nanhte n kam na myit dai, masu ai tam shadu na myit dai i. Chyum laika kaw hti yu ga, Tara Jahprang laika daw kaba 12 daw kaji 23 hta ning nga ai. Asai n sha lawm myit ga gaw sadi nga mu, asak gaw asai hta rawng nga ai. Dai rai nna, ashan hpe asai hte pawng sha lu na n rai. Dai majaw, asai sha lu na n rai, ntsin ru kau ai zawn ga de ru kau na rai nga ndai. Rai timung, asai n sha lawm myit ga gaw sadi nga mu, asak gaw asai hta rawng nga ai. Dai rai nna, ashan hpe asak hte hpawn sha lu na n rai, dai majaw asai sha lu na n rai, ntsin ru kau ai zawn ga de ru kau na rai nga myit dai da. Dai ni Karai Kasang gaw, i, asai hpe n mai sha ai, nga nna, i, Tara Jahprang laika daw kaba 12 daw kaji 23 hta ndai hku tsun dan da ai. Bai na Jau laika daw kaba 17, daw kaji 14 hta ning naw nga ai. Kaning rai nme law, hkum shan ngu ai baw a asak hkrung lam gaw, asai hta rawng nga re ai majaw, nanhte gaw hpa baw hkum shan a asai mu sha lu na n rai. Ning nga ai, Israela kashu kasha ni hpe ngai tsun nga nngai, dai rai nna, asai sha ai wa kadai mu, i, sumri dan kau ai hkrum na myit dai, nga tsun ai. Dai ni Karai Kasang grai n ra ai, ndai asai sha ai gaw Karai Kasang n ra ai, hpa majaw n ra a ta, nga yang, asak gaw asai kaw rawng ai, asak gaw Karai Kasang hte seng ai majaw n sha shangun ai. Ya ngai moi naw kaji ai ahkying aten hta ma grai mu yu ai. I, dai ni chyawm ai ngai dai zawn e naw n mu mayu se. Aw, shat nnan sha shaga, wa sat shangun, hkrin nan poi zawn re, du wa majaw wa sat shangun, nlung nnan manang ni pyi chyeju pyi n lu shakawn shi yang, shanhte wa sat nna lat, wa mun pyi atsawm pyi re malu ngut e, atsawm pyi n lu mahkut ngut shi yang lat, hkahka de nhtu la wa yu mu na wa sinda ga, brang re hte, hkahka de hkau se wan na wa yu maling a dagawt, sai katsing dagawt lu bang maw wa re i, wa sai hte mawng, wa sai pa hte mawng, sati e ni katsing sha re masha ni nga, nga de wa hpe yu a sang n galu ai jaw jaw si mat wa i, grai malu ai ni nga, nkau mi nam de sa chyahkyi lu gap, wa du lu gap, atsawm pyi naw gaw n si lu ai sinda, sinda ga di na ngaw, gang chye gang ga na salum kaw na asai katsing dagawt lu, hprawp e, hprap e nga ai ni nga, ndai gaw Karai Kasang grai matsat dik ai lam rai nga, dai majaw ngai gaw asai n sha, n sha, hpa na n sha, Karai Kasang n ra ai majaw n sha, i, asai n sha ra ai i ngu sa yang, she sha ra law, sai ram mu ai sai sha nga i, nan sai hpe atsam di ngu kabaw na mahkri hte shadu sha di mi ya mai, rai timung, Karai Kasang hpe grau tsawra ai majaw, asak gaw Karai Kasang hte seng ai, asak gaw asai kaw rawng ai, asak gaw Karai Kasang hte seng ai majaw, n sha re i. Aw, ngai sai sha ai, rai yang gaw, Karai Kasang a ga madat ai tai ai, aw, rai sai, rai yang gaw, ngai sai gade sha ra timung, ngai n sha sana re, nga yang gaw, Karai Kasang a ga madat ai re i. Dai majaw, dai ni, anhte Chyum laika hta rawng ai hpe anhte hkan ga, hkan yang Karai Kasang mung anhte hpe, na a ga hpe madat ya na re, ngu na n-gun jaw mayu ai re. Ya, Chyum laika kaw n mai sha ai ngu nna tsun dan da gaw, dai ni shinggyim masha law malawng, n tawt lai lu ai gaw, wa shan ma lawm ai. Ngai ma wa shan n sha sana ngu na lai wa sai shaning, 5 ning dang kaw ngai dawdan yu ga, rai timung, amyu myu a majaw e, laga shan n mai sha ai majaw, wa shan hpe bai sha ra mat ai lam ni nga majaw, dai ni du hkra sha, rai timung, asak 40 jan 50 ning ram du wa kaw na gaw, wa shan hpe law wa stop kau sana, ya dai ni Ga Shaka Dingsa Chyum laika kaw hkan ai, Israela amyu masha ni, Ju amyu ni, ngut na ndai Muslim ni, dai ni du hkra wa shan n sha, hpa majaw n sha, Karai Kasang a Chyum laika hta tsun ai, wa shan n mai sha ai, hpa majaw n mai sha, lahkru ga timung, shat lai n lai ai majaw, n mai sha nga majaw n sha. Dai majaw shanhte ni gaw ana hkya, wa shan sha ai hta grau nna hkam kaja i, wa shan sha ai ni gaw, wa shan n sha ai nang hkam n kaja, bawnu machye machyang wa, ndai wa shan n sha ai ni hpe ram n dep ai. Ya dai ni wa shan kaw gaw, ana law dik re da, ana ngu gaw hti pyi n dang ai, dai majaw wa shan ngu n hkut ai n mai sha. Dai gaw ngu gaw, anhte ni gaw ndai matsat shabat mu jaw ai re, wa gaw hpa hkrup hpa sha, ni koi gam ai lam nga hpa kabai jaw tim hpa sha, dai majaw wa shan gaw mungkan kaw na dusat dumyeng kaw na e, ana law dik ai, ana hpan ngu hti pyi n dang ai, hpring hkra rawng ai wa re da. Dai majaw shanhte wa shan sha, dai ni, anhte Asia tai kaw na re yang gaw, Myen mungdan ma wa shan hpe lai lai chyang chyang she malu hkra sha, rai tim laika hpaji chye ai ni, manu mana, madang tsaw ai masha ni wa shan hpe daram n sha ai, i, kalang marang ngu ai daram she sha ai, kaja wa dai majaw wa shan hpe gaw anhte lu koi gam yang kaja ai, an tsun ga yang sai rawt ana lu ai ni yang tsap kawp pyi n mai sha i, dai majaw Chyum laika hta pat hkum da ai laika n re, ndai Ju amyu masha ngu ai ni mung teng tsun ga nga yang, Mawshe a prat ai n du shi yang, shanhte ni mung manu mana hkrup mara asak hkrung ai ni rai nga ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw, htau Abraham, Isak, Yaku i, htau Yosep ni prat kaw na Karai Kasang shanhte hpe lata la rai nga ai. Rai timung, Israela amyu masha ni wa Karai Kasang a amyu zawn e na asak n hkrung ai, san seng ai hku na n nga, hpa hkrup hpa sha, hpa hkrup hpa sha e, matsat shabat mu sha, shanhte Egutu mung hta shaning 430 ning mayam wa yam ai. Dai ahkying aten hta anhte hku na gaw Egutu mung hpe Satan a mungdan ngu na anhte masat da ai. Karai Kasang a hpyen re ngu na anhte mu mada. Rai tim pyi gaw, Karai Kasang a amyu rai nga ai Israela amyu masha ni hpe pyi gaw, dai Egutu mung masha ni gaw matsat ai da, hpa majaw matsat a ta, ngu shaloi, shanhte ni gaw i matsat shabat mu sha ai, i hpa Karai Kasang amyu hku na nga, kam mara shanhte asak hkrung ai. Dai majaw Egutu masha ni gaw, ndai Karai Kasang amyu ngu ai Ju masha ni hte shat saboi woi gaw, shanhte kadai n kam pawng sha matsat ai i. Rai timung, Karai Kasang gaw Egutu mung kaw na hkye shaw wa ai shaloi, Karai Kasang hkrun lam kaw shanhte hpe tara jahkrat ai. Nye amyu ni gaw san seng ra, chyoi pra ra, hkam kaja ra, sut su nga mu nga mai ra, hpaji chye ra. Dai majaw Karai Kasang gaw i, nanhte hpe sha mai ai dusat ashu ashan amyu hte n mai sha ai dusat amyu ashu ashan hpe ngai garan ya na, lahkru ga ai ashu ashan sha lu na re, lahkru n ga ai ashu ashan n mai sha ai, lahkru ga timung shat lai n lai ai ashu ashan hpe nanhte sha lu na n rai. Ndai gaw nanhte a matu hkam kaja lam hte n htap htuk ai. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa shaloi, dai ahkying aten hta ya na zawn na, dage tsi rung kaba, ya sa u hte hkrak, manu mana tsi sarawun janmau jawng, janmau hte hkrak na yu wa kadai n nga. Ya na zawn na, na naw wa jin la, wa jin paracetamol ma n nga, hkrun lam grai galu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shanhte hpe i shaman ai chyeju mu jaw mayu ai majaw, nanhte hkam kaja ra ai, nanhte hkam kaja lam a matu rai ra ai. Dai majaw nanhte gaw lahkru ga ai shat la lai ai ashu ashan ni hpe mai sha, anga rai yang asep kap ai, singkaw kap ai sha mai sha yaw, dai hku na atsam tsun ai. Nye amyu ni gaw san seng ra ai majaw, Karai Kasang amyu, Karai Kasang tala amyu re ai majaw, nanhte gaw laga masha a grau nna nanhte gaw titi dan dan, standard shi shi nga ra ai. Dai majaw nanhte ni gaw du manat sat ai ashu ashan hpe nanhte n mai sha ai, nam na matse li bye kawa sat ai ashu ashan hpe nanhte sha lu na n rai. Shi nan shi mau si mat ai dusat hpe sha lu na n rai, nga na Karai Kasang tara jahkrat kau ai. Dai shani kaw na Israela amyu masha ni gaw, dai ni du hkra tara hkan ai. Dai majaw dai ni du hkra shanhte ni a asak galu ai. Dai ni du hkra shanhte ni gaw bawnu machye machyang hta rawt jat galu kaba wa. Dai ni du hkra Karai Kasang gaw shanhte hpe chyeju jaw ya majaw, mungkan kaw na gade lauban ai wa nga jim, Ju amyu ni hpe n dep ai. Mungkan ting na si poi e, htikti hpe magra ni Ju ni byin wa. Dai Karai Kasang ga madat ai majaw rai nga ai. Ya dai ni anhte chyeju taw ga la du wa shaloi, anhte ye Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte aloi dungza galaw nga ai. Hpa galaw ta nga shaloi, shanhte ni gaw, dai ni gaw chyeju taw ga la prat ai sa gaw, Yesu anhte a matu wudang tsa da si hkam sai majaw, anhte ni gaw dai malu masha hpe mai sha sai, chyeju shakawn na mai sha sai, Haleluya, pyi talawt nga na gaw, chyeju shakawn na sha. Kaja wa chyeju shakawn ai ngu de, Karai Kasang gaw shamai ya na matu n rai, dai nang lu sha majaw chyeju shakawn ai rai gaw, i, rai timung, na hkam kaja na hpe n di ai majaw, si gaw si na sha re, nang hkam kaja mayu jang, i, Karai Kasang ga hpe madat na nang chyeju shakawn ai kaw na ngwi pyaw hkam kaja na rai nga, ya nkau mi dai ni, ndai Kasa laika daw kaba 10, daw kaji 10 kaw nna 13 kaw wa hti la nna, Ga shaka dingsa kaw na n mai sha ai ashu ashan ni mahkra hpe, Karai Kasang gaw mai sha sai lam, Kasa laika daw kaba 10 daw kaji 12, 13 kaw tsun da, tsun ai. Dai kaw tsun da ai gaw ashu ashan hpe madung na tsun da n rai nga, ya ndai chyum ga hpe kachyi myit hti yu ga. Ga ntsa na lagaw mali tu ai baw, du sat hte gumrawt hkawm ai baw amyu myu, ntsa malyan u amyu myu mu rawng nga ai. Petru e, rawt u, sat sha u, nga tsun ai. Petru gaw Karai Kasang gaw dai hku na shi hpe shingran jaw shaloi shi Petru pawt ai, kaning nga pawt ai ta? Karai Kasang e, anhte gaw san seng ai amyu, chyoi pra ai amyu, ning rai matsat shabat ai shat lai n lai ai, lahkru n ga ai shan anhte n sha ai, Chyum laika hta dai hku i, dai hku tsun da ai. Teng ai yang gaw, dai hku tsun ai ngu ai gaw, Ju amyu masha ngu ni gaw, manu mana nan dai tara hpe hkan wa ai majaw rai nga, teng ai yang gaw, ashu ashan hpe mai sha na matu Karai Kasang tsun ai n re. Ndai Yuda amyu ngu ai ni, Ju amyu, Israela amyu masha ngu ni gaw, taba amyu ta ngu ai, anhte Israela amyu masha ni n re, laga amyu masha ni hpe shanhte gaw a baw ta? Hkwe dwe wet dwe, ndai ni gaw du sat ni gwi ni hte re, n sat n seng ai amyu, ndai amyu ni gaw nga mang mu sha ai, wa shan mu sha ai, matsat shabat shi na shi si ai mu sha ai, i du manat sat ai ashu ashan mu sha ai, ndai majaw anhte gaw shanhte hte n mai pawng ai, Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang amyu ni n re. Ngu bai shanhte dai hku chye na, dai majaw, Petru hpe tsun ai gaw, nang gaw laga maigan ni hpe mu, kabu gara shiga hkaw tsun na na re. Laga tara maigan amyu ni e, taba amyu ta ni hte mung, kanawn mazum na na re. Nang na Yuda htung tara dai lam hpe sha jai lang na, Yuda ni kaw sha nang sasana n mai galaw ra ai. Dai majaw, nang laga ni kaw mu, sasana galaw na re, ngu na Karai Kasang gaw dai hku tsun ai. Malu masha ashu ashan hpe Karai Kasang gaw tsun mayu ai n re ai, shi hpe ga shadawn tsun ai re. Ju ni gaw, dai zawn nna, matsat shabat ai ashu ashan ni hpe n sha ai zawn, laga tara maigan amyu, taba amyu ta ngu anhte zawn ni hpe shanhte n kam kanawn ai, n kam pawng teng ai, sasana galaw tim pyi gaw, Ju amyu kata kaw sha, kabu gara shiga hkaw tsun mayu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw laga tara maigan amyu ni hpe mung hkaw tsun ra ai, pawng ra ai ngu hpe tsun ai she re. Ngai dai ni Chyum laika masha ni ram gaw n lu hti shi ai, masha ni ram gaw ngai n lu hti ai, Chyum laika hti ma lai paw yaw ai. Rai timung, ngai Chyum laika hpe 11 lang sha naw lu hti shangut ai. Ngai Chyum laika ting hti yu sai, English hku asa asung, alang lang hti yu sai, Jinghpaw hku asa asung i npawt nhpang kaw na Shingran laika ngai alang lang hti yu sai, Myen laika hku nna npawt nhpang kaw na htaw Shingran laika lahkawng ngai alang lang hti yu sai. Ga shaka nnan ngu ai, Mahte laika kaw na Shingran du hkra ngai hti ai, alang lang rai sai dai n lawm ai, aw npawt nhpang kaw na Shingran, npawt nhpang kaw na Shingran hti ai, 11 lang rai sai. Rai timung, asai mai sha a lam, Karai Kasang ga shaka dingsa prat hta tsun tawn da ai, lahkru n ga ai ashu ashan, singkaw n kap ai, asep n kap ai mai sha lam dai ni du hkra n mu ai. Langai gaw, kasa Pawlu gaw ning nga tsun ai, 1 Korinhtu laika daw kaba 10 daw kaji 31 hta, dai re ai majaw, nanhte hpa sha timung lu timung, hpa galaw timung, nga manga hta Karai Kasang hpung shingkang tam let galaw nga mu, nga na gaw, dai hku tsun dan da, e. Anhte hpa lu sha tim, hpa galaw timung, Karai Kasang hpung shingkang hpe tam let, chyeju shakawn na sha nga mu gaw nga, rai timung, dai du san e hpe mai sha lam gaw n tsun dan da. Dai sha ai majaw, anhte kaw ma hpa mara ma nga wa gaw n re, ngarai sa wa ma gaw n re, dai sha hte kalang ta nang kajawng kaja rai na ngaw htan galau si wa lam gaw n nga i, rai timung, n sha yang grau kaja ai ngu hpe tsun mayu ai i. Hpa majaw n mai sha ta? Hkam kaja lam hte n te ai malu masha ni re hpe Karai Kasang gaw tsun tawn da ai. Shinggyim masha mai sha du sat amyu asa anhte manu mana nga, Karai Kasang mai sha nga na masat tawn da ya, ashu ashan pyi anhte n dang sha ai, n re ni? Karai Kasang n mai sha ai ngu malu masha hpe, anhte atsawm koi ga mu ga, dai ni Ju amyu masha ni dai hpe koi ga ma ai. Dai ni mungkan hta, bawnu machye machyang grau nna, Myen hku tsun ga nga yang, hpyet htu nyan, anhte laga maru marang rai sha ai ni hta, grau nna shanhte ni hpyet htu nyan grau nga ai. Anhte maru marang rai na lu sha sha ai ni hta, shanhte ni Karai Kasang a Chyum laika kaw rawng ai, n mai sha ai ngu malu masha hpe shanhte n sha ni, anhte hta grau nna asak lu ai. Dai gaw, ga shaka dingsa Chyum laika mung asak hkrung nga ai, ngu ai hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Ya dai ni gaw, Karai Masa hpaji ninghkring ni mung, grai paw pru wa majaw amyu myu Karai Masa hpaji, theology chyawng ai ni mung grai nga wa, ngai gaw grai mau ai. Kasa Pawlu ka tawn da ai laika gaw dik awk mat sai da. Aka ka ka, ngai gaw dai kasa Pawlu ka tawn da ai laika hpe hti na, n-gun la she la, shanhte hte gaw dik awk mat sai da. Ya ngai na ai. Ga Shagawp laika daw kaba 31 hpe ma, Chyum laika kaw na shaw kau saga, hpa majaw nga yang amyu shi ni hpe shakawn masu su nna e shagrit ai re nga. Ngai gaw grai mau, dai ni mungkan ntsa na masha ni, ya anhte KBC kaw na mahkawn buk hpai nga ai. Dai kaw na pyi gaw sara kaba Doctor Ola Hanson gale da mahkawn ni hpe shaw kau saga, nga tsun ai ni mu nga. Yawn hpa lu, yawn hpa lu, dai ni mungkan hta theology chyawng chyawng ai ni, loi ai n re lu, yu yu n re lu, nang lat manu mana Chyum Doctor, PhD ni lu, i dan re tsun ai ni nga. Dai majaw dai ni anhte ni gaw, Karai Kasang ka tawn da ai, shi a masha ni san tawn da ai laika, re majaw dai ni anhte hkungga ra ai, asak hkrung ai Karai Kasang re ngu hpe, anhte chye na ra ai. Ya Karai Kasang gaw, masu na Karai Kasang n re nga na, tsun tawn da ai, Bu Hkam laika daw kaba 23 daw kaji 19 kaw wa hti yu. Karai Kasang gaw, tsun kau sayang, n shatup ai nga na ni da, masu na Karai Kasang n re da, dai majaw Karai Kasang gaw, n mai sha ai malu masha gaw, dai ni du hkra mai sha nga, galoi mu tsun na n re, hpawt ni mu tsun na n re, Chyum laika dau shawng, dai hku sa mau wa na re. Karai Kasang gaw masu na Karai Kasang n re, tsun kau ai hpe mu, n shatup na nga na ni da? Dai majaw dai ni Karai Kasang gaw mai sha ai malu masha hte n mai sha ai malu masha san tawn da ya re, n mai sha ai malu masha re chye nga tim dai ni anhte sha, sha ai, kalang ta htan malap si wa i, kalang ta htan malap si wa lam gaw n nga tim, hkam kaja lam kachyi kachyi, kachyi kachyi i, asak 100 du hkra lu hkrung na hpe, anhte n mai sha ai malu masha law law sha, hkam kaja lam hte n te ai lu sha sha wa shaloi, 60 ha mu lu hkrung yang hkrung na, nau nai, nau pyaw, nau a yang gaw, 50 mu reng rai na le i, ga shawan tsun ai ga, anhte ni gaw, Ju ni zawn, anhte asak hkrung wa shaloi gaw, anhte mung ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju mu, anhte lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re i. Dai ni anhte mungkan kaw gaw amyu myu paw pru wa, Chyum jawng amyu myu kaw na yu wa, lam hpe Chyum jawng hkan na yu wa ni nga, amyu myu, amyu myu, kaja wan nan, Karai Masa doctrine hpe atsawm n chye na ai, theology chyawng ai ni, manu mana nga wa, majaw, nra hpe, sanda shan hpe sha chye ai ni, anhte tai ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Karai mungga hta rawng ai hku hkan nang hkan sa nna, Karai Kasang mai sha ai ngu ashu ashan hpe sha nna, Karai Kasang a tara ga ni hpe hkan nga yang, anhte gaw galu kaba wa ai ni, shaman chyeju lu la ai ni, anhte tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrung nga ai hkying aten mahkra gaw Karai Kasang ta hta re i, mahkra Karai Kasang a myit ra sha re, dai majaw, nang sa wa ai lam, nang hkawm sa hkrun lam mahkra gaw Karai Kasang hpung shingkang a matu mara rai ra ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Ga Shagawp laika hta tsun tawn da ai hte maren, nye a tara hpe hkum malap kau et, nang hpe Karai Kasang gaw asak galu nna, shaning shata shalaw nna, ngwipyaw ai lam, shalaw jahtam ya na re, dai majaw Karai Kasang tara ga hpe malap ai sha asak hkrung nga yang, anhte ni gaw asak galu nna, ngwipyaw ai lam, kabu gara lam mung anhte tut nawng ai, tut nawng ai, anhte hkam la ni, tai na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw dat ai re law. Ndai mungga hte seng ang ai kabu gara chyeju mung nanhte hkam la lu mu ga, chye na hkawn hkrang ai Chyoi Pra ai Wenyi gaw nanhte hpe garum ya u ga, Karai Kasang grau nna jai lang u ga law. Grai chyeju kaba sai law, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw Sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, Sara na WeChat ID, Hosanna 1145 re. Dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA 1145 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Hkum malap, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga. Madat mara ai, na asak hkrung lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya